Ashi busho kashona bi beemmoch qaawi beet mooyina'o gette beetina'o daggochen maayo, beemi kexona taho indittinona qaawiheete gette baani eboshiyo beeta aaco aalle xaa'och amoonon hallo hakkeyaache. Aacocheno xalle uche aaco. Eb maayon qannayocho tuneba shookketon aafiyoch indittinona qaawi beet aachi iritona no agetochen woddeena'o xuuxe beetete. Andi goroch no agete toommoch beete gette beet 8 biliyoonoye damba tunem ashoche 2.2 biliyoono xalle uche aacon cira daniyaache. Ebichi nabono maace yeexo, tayfoyidona pooliyoon shaahe biyeena'ona irite beete. Aacon kitaamitoche aalli beet mooyina'oche ikko kubbo shebibe hamona shawee koton shiime shiqayi irito indittinona tiyeete. Ebichiye Itiyophiye taato mocere uumiye shuuneena'on kuphi bi gawaati beeto. Waama diggona beetote aaxxe no programe dabbechino'ot. Hin qannayona beshet goore daggoch Kafi gudoch Saayilem dubbiyoch woraafe taato kichit woxxona gofe i diiret Mashaami xalle uche achi pirojekton beggimmona no qannayiton yecha giddeton. Zoonon killiloon ceeggeemmi shawoyeertoniba. Wetta haymaanoten hona haymaanoton yabbeet hulli yinaw beetina ni hulli haymaanotoche ceegge haymaanoton akabari baat na, haymaanoton qeeji beet, haymaanoten yina hulli Muslimoche, Protestaantoche, Ortodoksoche, baat haymaanote yaabachina hulli. Yeri quyaba beet yaabe beet nacho hullun Yeri quyaba. Jimaroch ciiro beda ekit hona emirona amnemo Yerino toliba Yerino. እንግዲህ ይህ ጊዜ ለእኛ ወርቃማ ጊዜ ነው። የተናገሩትን በተግባር ለመተርጎም የተጣጣሩትን የክልላችንም ሆነ የዞናችንን የወረዳችንን አመራሮች እግዚአብሔር ይባርካቸው። Kafi gudo Itiyophiyoch beetete gette beet mocerech shawee kotechina'o gette beetina'o daggoche ikkone. Ebichi nabo wotta beshet qaabbi qaabbechina'o ooge yeeri waane ichet kubbona yeeri haallena'on shiime yechi boono yagiyone. Eb haalle gaannena'o beeta Kafi gude 1.3 miliyoone macce haaddoche xalle uche aacon dane beeto 600,000 bedaanone. Woyna 43.48 kisho balloche baachiye. Gude maccoch xalle uche aacon shakkiyo hakko qajjito achi gofeena'on shuunoyich eche beet gijjo maggo bi tune nabonane. Tune baani amommon gijjo woddone gette baani woraafe taato tuneba Kafi gude qeejjo xalle uche aacon bullich shakkiyoch qiicce beetete. Katini goorechon no ciini gaata Waachi Xalloona Mashaami xalle uche achi gofeena'on tiijo hakkehe. Mashaami dici qannaye beechinochi afi achi iritona and ichet wocho abicha ciche? Xallaachi irato woddiqqi ebi aafin shawoch kabbaada miixoone shawo miixe beeto. Miixo asho aacon cikkiqqi danan bootoche xuuphoche uchiqqi aallateno saqayeqqi, illa abbabboone uchiqqi beeto geto hakkehe. Naxa aacon woddi daniyaano macco irate raggoshi beemon aricha beeto. Ebine shawoch beet irato, ebich ebine no shawoch beet irato aaco ebi aafa aallone hizbo wodda iratonane beeto. Naxa aaco yo qayichena gaawa aaco aafo ciino bulla wodda siqaye raggochane hini Tachifi hizbo Mashaami katame addisa maazagaje katamo beeto irate raggo bi beemmo tunonno ari beeto. Achi kaatona wodda kaalon no doyechina'o uche maaco muccaqqi wodda gooron boonosh do'a beeto. Iniche 1 saate beddimmi xaa'o bedda no hammiqqina gaawa aacon danaqqi boonosh uchi beeto. Ebiche muccaqqi wodda kaalon haylaandona yechino wa class raggo boonosh irate beet wodda mooyone beeto. Andi ebi aaco nooch bi danati kaatona woddiqqaanane getone no emirito. Ebi aaco andi nooch bi qecheyona ooga emirone taach waaye beeto. Mashaami xuggoch hin xallaachi diireyona ooga emiro nooch waayeto. Ebi afi achi irato hin kitaamitoch oogi qeedato bekkaye. Ta dojje bullota tonona hinich doyechina'o tonaba dojjachina'o ooga achi irate raggu bombe morechay. Ikkino xallaachi no kitaamitoch aalle. Guttino wetta shuunoch gacce beet aaci no kitaamitoch aalle. Ebich tiitono ooga woy gommo nam maqqan aacun de baqano gacca beeto. Andi na achi projekto diire ono ooga emiro no kettuni am beete hini bedochino ocho dojjachino ocho hini beeti shiisho bullich ooga gaccon immite beeti. Galaton giddi hona, ooga emiro nooch waayite beeti gallame wochone ta beshiyemmo. Ebi aafi no toommoch shaggi beeti irateena'o hitsanaatona indeena'ochi toommoch shaggi beeti irato wodda bootechinane miyaqqi boonoch deqqi boonoch waa beeto na boonoch toommoch shaggi beeti wodda ache xallittinate irateena'o beetete, maayi qannayichi irateena'o beetete. Ebichi hanaach no kelloch waaqqi giite, ebich emiracho noone beeto noone. Woddiiqqi, woddiiqqi hayilona shalligo eraan beeti emiroone taacho waayeto, beeti maccocho waayeto. Eb aaco danaqqi hini Tachifi maccoch beshaqqi hini Mashaami maazagaje katamoch bedanaqqi eb aaco ucho geto, eb bi qeche ogeto, addisa birqo tinaqqi eb asho machiyaanamo, wodda dinqo, wodda dannaqit moona bi ebituna beegaata, ashich kootolli bi shaahi beeto ibaron shaahaanone. Ebich kabbada iratone beeto ini katame raggooch aaco. And aaco biichete irito. Itticha amone waye? Taach haylon, haylon maxane rambe emiro, maxane rambe eriyo. Eb emiro ta waayemmone beeti, ta idimona waayemmo taane, beqqemmo taane beeti gizo taach aallone. Ebin Yeeri bi bekkiyoch kabbadon, kabbada misganon Yeerone gallate beqqaana, and kabbada, kabbada ta lino rambe emiron taach waaye beeto. Yer gallateba. Illa biya fi genja gooroon hinno macco echa bi minatiti echi xiikkoone, hanaach wottato getone. Illa ooga emiroone nooch waayeto. Illa hini aaci project geto, qallaalo kettotoonon, ikka katamee diccoochoona wodda heenoone, oogati heenoone bekki beeto. Illande bitaato hini 29 miliyoonon bajjatiqqina nooch bi gedditi iggezoona, hanaach ebiche yer gallate 2006 maaree nato bane, bat batto taane ta qabbaleto. Bat battoona, hini aaci goofo decha bi ijoommochoona, aroboo, hini tachi biichi shuunee shaaddi ashotaan. Arobo taane ta qabbaleto. Andoona hanaachoo wotta waaqqi bitaana bi diireba woddoono yer gallateba. Yer noo gallato. Itto shinoona woddiqqa gallato. Illande oogati emiro nooch waayete. Ebiyeeran ba and illa ikka katamee diccooch. Ooga heenoone nooto gommoone aacoone. Illa ikka iibee xaaboone. Eboshi bulli nooch ceenni waatete yer gallateba. Noo mangistoono yer damba diggiba. Noono yer diggiba. Illa oogati emiroone nooch waayeto beetone. Tawaam beeto. Dubbiye Biltsiginne Paartii Koree kexi wulleenoona taatee inde ceekkechino Dabbi monitone. Noochi woraafechi qeejjechino 2014 waaqqi baammito gubbo wotta macceecho tunati mooyina haddiq boochi beet wooddo noo mirikkiti mooyina'one getone. Ebino jinna moona and yaado tekniko diiriyooch qannite. Are maachoota Saayilem Dubbiye yaadooch wotaan beeti OR goofo beet ebiyo diiriyooch qannite. Hini katamooch wotaan ando Mashaami katamooch wota solar projecto ya wode taato naasho wota, cecco bi ramem kaattoona wota, federale taatoona yeshat projecto, and bi yam bee shuuraaro wode mirikki mo beet. Ebi qano begata taato haddiq boochi beet maccee woche na. Ebi aaf gallaamecho tinaq beet moona, and boono beet daqqo wode mirikki tunat. Godiq no emiriton, no wotaan maccon, no giido tuniiqqina, no aaf no gubbi noochi giido boon tunate, maccon tookki no shuuna bi shuune wotaan gaawichiqqina, yaw paarti inde moon ebo mooyina'on qonjoomiqqina, shuuraarikkina, maccon tiijiq, taatin tookkiq dagiqqina, bin toochoo bechoone la paarti shuuno, ebo wota gaawa gallaame kaatton bekkaabit no beet. Saayilem Dubbiyooch danabeet Mashaami xuggooch, and haari beeto shahim. Hinichi shuune beet projectoona ba masarate limaato hini xuggooch bi shuune hona. Ooga gaacco nooch bi immi beeto. Ikkinoona, ebiya fella, cecce la to ooga ikkinoora kitamito bekkaye. Hinich illa taato wane federale daqqoona kindiqqi hini Mashaami xuggooch ichati cecco, ooga gaacco nooch imooni beet gibano nooch beete. Ebi wotta bi goofee kottehoona wotta ooga emiro nooch waayiton. Ando beetoona gaata, hin goofe bi gawaate gaata, shaashi shookke tuniyam beete, doyechina'ocho, doyee kexoocho, doye kettokke tuniyam beete, bara taatee beeroocho ooga gaaccon immemooni beet gibano nooch beete. Ooga emiro nooch waayite, hin goofee wotta. Goofeeqqi bi gawaate gaata, besha emiron wotta emirideeshi. Hinee beshite yarimmoona wotta, itto shinootona ba, bara maccon ceegideeshi. Ooga emirono wotta, bekke monotonon, ooga gallaamon arichiyo. Dubbiye taatee inde ceekkechino tunet Doono Girma Shifarri taato maccee cheena'ooch haddi wochon immibeete iitone. Biltsiginna Paarti waate gubbi hikkinno noochi woraafan duro koceetone. Gabin dabbiqqi wota katinoo naasho biichi. Echena wochimooch wodda qiico giitone getone. Macco echa biito paarti wotta bin waamo immiq wochooch beemibeeti shuuraaree wodda mirikkimina'o. Ebiche ikko wotta, yaw no ciina wota uche maacon tookkiqqina beeti rato wotta. And hinich hanaachi diireti aaco. Ka 10 nato aaf qoppo ijatoona geto. Waayi mo allate giishacho woddo aagitoona geto. Ebaratooshi kichim kaattoona. Hanaachi hini xuggooch, hini kitamitooch beet asheena'ooch wodda mirikko moottunami projecto diirete. Ebi geto, taato and maccechon bo waaya beeto. Maccoona taatoona wotta tookki ihaateq bi shuuna bi shuuna waati daacho woddo mirikite aaco kettun yam beetan itto ciinati gommoona wotta hanaach 9 kilometre gommo wotta boomoona wotta macceechi gijjoona giidoona tookki taatoona tookki baare bi diireetoona geto, andoona wotta ebikkettun yam beetana barbara kitamitooch xuggooch wotta wodda gamni kaattoona wotta shuune beeti xuggooch beddaaraami beetu dubbeechi xuggo giiji beet boochena'o maccee mashaamee shuune beetete. Echoon giddiyo baash tuniyaanon iriiteena'ooch maree kaattoon gogoona kotiyo qaawimmo tunoon tiijjitone. Dambakketi echokkettun yam beete decho wota no ham beeti mooyina'o. Shaayo taateechi initiativena'o beetete. Barbara initiativena'o beetete. Se ebin wotta decha maccon gaawoch hurkikina gaawoch dechi beeti goyoona shiijoona beeti mooyina maccon gaawoch qandoona ebi ebeshon gaajo boonora moottun yone. Wotta and ciyaani mooyina'o beetete, no ichat mooyina'o beetete geton. And ebich ikko no ichato begaata Inandi Qori tachi bi aca beddaye beeti gommo qachi wotton yaano diirito geton. Aacok beeti bocho wottane geton. Ebi no dani gaata shinda kilometre bochon hamoona homoonooche wotta kettemoona geton. Ebi wotta bi immet ekonomi gaaco qallaalotoono kaata berooch gaacee ekonomiicho gaacee amaarachina toomoocho wotta no taateena'on tookki gaawiche bi daqdaqon bi taateena'on tookki gaawiche waamina tooch wotta ishin wotta tookki uppiciicho no qaawibeet mo Beeta geto maccon tookki kena are maacho wotta andoona barbara kaattona shaashi gijjo, and inii gijje, aado gijjo, kechem xaawo gijjo wotta bi daqon kwa daqona wotta iniche tiyeesh inda gabiyo bedda bi beddem kaatena to hamme beet mona arono kuppi kaami shuunena tomooch maa beet mona beetete yaw waati woraafe indari semesta dere no wotta bo miqqi amit qaaro beete, no wotta arishinoch, wotta no hakkimon shuunabe shappiton, wotta echabe yeshabe dubbiyo, qeejacho, macco, taato bulla ikka giido tunayesh wodde shuuno shuuno mutuno no sigibano beete gato. Saayilem dubbiye inde qeejjechino doono Amaanu'eel Ayyeli achi pirojektoon diirooch waat iibbeena'ona mashaami beechina'on waamay miritote iitone. የዘመናት ጥያቄያችሁ ተመልሶ ለዛሬ ምረቃ ቀን እንኳን አደረሳችሁ፣ እንኳን ደስ አላችሁ። Inde qeejjechino yeshiyoona diiret tachibi Xallewchi achi pirojekto asire netoye aaf oppon iishuno tooce taana gaaco imaanon yagitotunon tiijjitone. በ2006 ጉድጓድ ተቆፍሮ አስተዋሽ አጥቶ የተረሳ ፕሮጀክት ነበር። Andi gorooch woraafe taatona Bilxiginne Paarti immit konjona diiriyooch bi shago macco tijji beet qayineena'och wocho iche beetotunon bekkiyone iitone inde qeejjechino. Kafi gude inde qeejjechino bo qodona keejjeneti eenech tunet qaabi abigime Tophiye maccenochi woraafo Xallewchi acon maccooch shakkiyooch bi shuunet emirikkim shuuneena'och galletetone. ይህን ተከታትሎ በአጭር ጊዜ ውስጥ ለሰራን ለክልሉ ውሃ ማዕድን ቢሮና ለክልሉ መንግስት በዞኑ አስተዳደር ስም ላቅ ያለ ምስጋና አቀርባለሁ። Gude inde qeejjechino doono Indaashaw Kebbede dubbiye macco ando nooch biiche beete ii giddi beet iriteena'och no qodon daami iqqo daaggitoton wochoon immehone iitone. Gude inde qeejjechino daakkona dubbiye macco taatona ibaariyoona bi gawaati beet uumiye shuuneena'och maccon naaditone. ልባዊ ምስጋና አቀርባለሁ። Woraafe aaco, maadinona inerji beere wulleno Injiner Beyyene Belaachi mashaami dici qannaye beechina'on achi gofo diire gaacooch bi bedona waamay miritote iitone. እንኳን አደረሳችሁ ለዚህ ቀን፣ እንኳን ደስ አላችሁ። Mashaami achi gofoon gaacooch bechooch woraafe taato waane kishaasha ikke miliyoone birowo woxxotunon xooboocha gettitone. Injiner Beyyeni diiret aaco maccooch kuxiyaanon gaaco bi immemmooch achi gaachechinochi diddaaron neecho qaawihe getona booyetone. ስለዚህ ይህን ጠግኖ መጠቀም የሚችል ማህበር እዚህ መቋቋም አለበት። Mashaami Xallewchi acon diiritino woraafe inde qeejjechino Dokter Injiner Nagaash Waageshine. Woraafe inde qeejjechino dubbiye macco hanachi keejje natoye aaf wodde echena'on tiijjoon shalligichii ebe echena'oche woddena'och wocho ichete iitone. Echetina'ocho ittoshina ihaateyona wocho immehone iitone Dokter Injiner Nagaash Waageshi. አብዛኛው ስራዎች ተጠናቋሉ። ቀሪ ስራዎችን አሟልተን ይሄንን ማጠናቀቅ አለብን። Geenenochi diirona qechet mashaami achi gofe diire shafiro Xallewchi achi gofe shuuno yechet yemona tooci yemmooch qiccetina'och gallato ima toocete.